Abo, andani ndugu ya uswaliwa utamani ya coordination. Watimane makadri wa hende babulini. Djeli wanese mbapvi utukufu kayawo. Ize numa za djeli wa mdji wa Singani, idjumwa ya mwiso ya hera mapara. Djumwa ikayawo, mtukufu wahe secrétaire général wa gouvernement. Wadzima ni wananya wahe babulini. Watamani waswaliye djumwa, wa mdji wa Singani. Ha furaha na raha. Ukaya waelewa ko mdjini munu, mdji mdzima ne midji yahe hambu ikayawo, yo yandza, yo itukuza, ana mahaba particulier ya hawo nawo. Wango siku iyo, atamani yaswali djumwa mwiso ya baraka, harumwa mdji wa Singani. Sha raha idjaka ni ndjiya harumwa iza djeli. Ndo weleza ye mwanadamu wayi. Ni secrétaire général mwenino, harumwa le babu ye coordination. Waona ye namna ya ufuta waeleze no muziki, hauka mwa mweshi haku haku, ndaona ye. Wende mdru kuku, ye kabiti mwezi, raha, idjaka hende uliza. Hauka djuwa ka, ndo muziki. Wende hamu. Yo wandze ne babulini daraja. Heni mwezi yo recevoir, harumwa bureau permanent, wana hamu. Ni mzambo ni coordinateur. Haparisa ni djumbe, lakini zishirini naya, za hende babulini. Zipesi la harumwa ni djini. Hariseve wanadamu watukufu kwa sawa, plus. Wanadamu hawo dje, heni mdru akaunda ye mwana, heni hima yahe, harumwa bureau wawo hambo, wanadamu wa mwanadamu. Hadjibu ye makuta djuwe mendji, ya hawo wana hamu, harumwa ibiro. Yabo, ye madamu wayi, ye kakantsi. Usiku yo nda Singani, usiku yo nda Mbambani, usiku yo nda Mdjoiezi. Wetsina hata munga munu kuza mpara yo. Shende ya keti ni wananya wa kanisa. Zo uzifanya, yo uzifanya, wala kana kusi. Ukaya, harumwa ze muziki, kayiri mdru yanika mdru mahaba, raha na mdru yanika mdru mapesa, pesa. Halafu, ye coordination watemwanya uzirongozi, ukaya, yo unika mahaba, harumwa ili babulini. Yo ulandza swa, swa. Hauka heni mwezi, fwe, kadji hambu, ya recevoir wana hambu, ya hadisi nawo, reka mavitabu, reka majeni, reka wanawashe, reka mbashi. Nufanyisa. Abo ngeri zikandza ni wanisi ukaya, kusuri mwatu. Ye mwanadamu wayi, ntsi mwanadamu ukaya, ye coordination de la quatre wayi babulini, watso négligé zina muzinga. Sha reka wangini wakati, ukatekeleza zina muzinga, zibira kila mara. Ni djumwa iyo watukufu. Mtukufu wa stage hatuliza, si coordination. Batu sisi, kawaida tuliza wananyasi wa hizi. Wapara, wala karjana si wapara. Wakati wa kazi na muziki. Hata zili wasi kusiri. Yabo ka wadjuwa, wadjuwa. Bandi ya rawaswili na kawaida mtukufu. Rimlindi. Rishiya wana turbulence, sha reka limeo. Mwananyasi wa mboka, kabati ya tamba tamba. Ende umsi. Anda neno msi. Hawa ya nsuka. Hawa ya nsuka watoto wa Singani. Wadjuha. Wa hurungwa nayi. Na hiyo madirisha ya disiwao, ya dagada, sisi ngasi makini, tansi ya rona wezi. Sha rende hata rosi daraja ya ukaya, waruha mna idjana, hende hara kishiyo sha fundi, sha hiyo katubu, hashira masi ya makansi yao, hamru mze wa daraja, kaya uda kwa ufanya hotuba. Abo wakati ule zango, watukufu, ni kauha ziswa, bakairi zikitabu. Sha weza djiri mdru usiku iyo, wakambi na msamba wakati kawo. Itatabisha hakuu daraja, na wala tutsona mdru mze mdzima. Wakamba nesha kauli nayi bo, iyo tsi politiki. Wo inde député ya beba, nde bapili ndro. Na wende mititi. Atamani, yedje swali, ino wananya, umjo singa. Abo kapvadja kamujidi ula kaufanya mbangweni. Basi, kapvatsi mbaba, tsi wahe janibu ya hatru. Hau janibu indji watsi, ikaya wo mndru mbaba malezi. Ukaka mndru mbono mwana wa mndru watsi mndru nayi, ukutsina besoin ndo linda wangu wakawa mndru kausema naula. Hauka ula kutu contaminer wa. Karidja mwana. Mimi wami, tsi yambia mbaba, waka eba ninde namna zeno kumnukulu wana wanu mdjini hunu. Kapvadja hamba ba uvi mame tsi djau. Atsehe. Zote ndizo, kapvatsi shababi ya imame tsi djau, wato mdjini tsi wahani wa kitu. Nge ezo ndrongo izo, hauka sisi rika prerem, eka wate wa yasi wakaurema. Ha sababu ya intérêt ya udjane amani ha mundru sisi. Shara ili karidja siona kubali, na bana ridjuhe wasili, nizatu, ahana li obiti za ndrongo tsi tena. Abonge, e coordination, nane, mababa na mwana wa. Ridja rilani shitiro. Hauka ifo katika mwa mndru. Ikayi wontsi, kapvadja pvesho mbeya mndru, janibu indji watsi, anasi. Kapvadja ni watu harumwa mdji. Abo lazima watu, uyakashidjiri ya mndru wa madasi. Tsena mndru mtukufu, kuhandza ne bafuli, lazima tsena mndru Islam. Ubanu, ngapvo mndru mtala morongo wa, yakamba hadisi pvanu ya mkaya. Harumwa ezi nyakati zapvira, basi, izi taabu zakaudjiri harumwa ze dini zinu, zindrongo zindji. Zakaudjiri ndo ka, kwadjaka ukubali ukaya, ngapvo mndru mtukufu ya watrendea. Iyo taabu. Ilazimu sontsi ukubali ukaya, mwaha mndru mtukufu, kwa Mwenyezi Mungu ndio mtukuzo. Abonge, sisi ngarikubali, ukambu pvanu, ukaya Nurul Fatih ye mndru mtukufu wa daraja. Abo nge karina kutoa urati zindrongo zinu zidjende, ngeze ndrongo zadjiri, abo ndo singa. Ngeza djiri, harumwa ze ndrongo izo, randza ripare wananyasi makadiri wa mdji Singa. Ikaya wongo wendji, hauka ngakusisira soma iku, harumwa wo mdji Singa. Mdji mtukufu. Ngapvo makadiri mendji. Shehe namna idaraja wasuli pvanu. Namkiradhi, nyinyi mtawa wo mdji unu, mredjeyi. Namredjeyi, hauka wale damwanu ngwakausa histoire ya mdji unu. Mdji sango kawa kideretasi, hauka zinu ngozadjiri ya Nurul Fatih leo. Zinu zidjiri djana, zidjiri juzi. Kafutsaha ze ndrongo zinu ziredjeyi tsena. Haukaya wandru wendapvo pia watukufu. Ngapvo Mbambani, ngapvo directeur wa santé kwa zahatru, ngapvo directeur wa environnement ho Hetsa, ngapvo directeur wa laboratoire Mbambani, ngapvo chef de pôle Tuma Shongo, ngapvo DGA, Mtwaezi, ngapvo titres zindji zakaza dunga na Nurul Fatih. Yenga mwelewo ka, eka ngapvo mndru mdzima we yaremwe shina. Wasingani namkiradhi badi ufanya siasa. Kapvatsi shidjuwa mdru mdzima kisipani haukaya ni malezi. Haunda ura reka. Abo nge ngariparao wazee, ni makadiri, Wasingani. Mkiradhi mredjeyi harumwa mdji wahanyu. Mredjeze malezi harumwa wana. Pvanu malezi yana taratibu zindji. Ni mila yontsi ulaba. Sha ya kweli, wana wanu na warengwa wende wafungwa. Hauka rambilwa ni Wasingani wao, kaya wanu nde wana wao wadjirisa djana. Nde wala wao wadjirisa leo. Ya kweli zitsukaniwa. Matenenga wao pia harumwa midji. Sha ngwa maîtrisé wao. Eni wandru ya lycée yo ubaliwa no mdji wa Mbeha. Harumwa pvahanu pvala. Nge, zina mwa zeza nde pvanu watukufu. Mtukufu wa Nurul Fatih watukufu, hakika. Ye mndru impartial. Yo wandzi midji yatru pia. Yo yirenda zema. Idaraja zema. Abo sisi lazima pvatru sikitihe, o mdjimlifu hatru, itabihe, eze ndrongo zadjiri, zamdjiriya, mkaiso zidjiriya. Hauka, sisi wandru ya kabure kutebana, sha he namna ya rambiya. Ya rambiya, ukaba no politicien de helimu. Sha ngarudjuwa ukaya, lo usikitifu ndziro wadjiri pvanu. Usikitifu ndziro wadjiri pvanu. Abo nge ngariparao ni watukufu wa mdji wa Singani. Ndrongo wana wanu, mwabehe. Hamba pvahanu pvala dini mwabehwa, wende wahukumulwa, warekebeshewa, ni malezi ya kentsi ya mdji. Wakanga rudja wakantsi na mdji, sha nyakati za mdji zinu zileo. Onge, Islamu, ya wone sababu wahe, iza jiri usiku yo. Assalamu alaikum. مرحبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wananya watukufu, wahe le djera la Hambu, wananya maislamu mlio harumwa ze sansa zahe Ngazidja Bande, masiwa yontsi pia, mridungao ze nyakati zinu, wadjo ridunga après. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amani namna imana ma coordinateur ya tekeleza, mbusi hatso jimlisa za mozo ntsi pia. Azamba hazima, abongezo kokana udziro ushinda mbe, baba hanuni, kaze kwempi haziki. Ama kena utsongeza kika mdru zahamba, harumwa za muzim, hauka mdjo hatru pvanu rimpareni, ndo udja rilani shitrendwa shajiri omdjini Singani. Rilaani shitrendwa usiku shajiri, omwezi shajiri, elera shajiri, ne mndru yajirisiwa sho. Mzere jezondro. Ndo usiku shajiri, usiku djumwa. Ndo mwezi wa zajiri, mwezi wa Ramadhani. Ndo usiku shajiri, usiku wa nelera zajiri, wakati wahe djumwa. Ne mwanadamu ajirisiwa sho, na Nour El-Fath Azali. Dhwamana wahe libavu, dhwamana wahe daula. Hama nde namna mwana mapvanu yazamba, mwanadamu tsi mwanadamu. Rishangaya, thumma rishangaya. Nizo ndrongoo zinu ujiri, zakamba zika ujiri omdjini Singani. Zijiri mwezi wa tsumu. Ikao nde le kume la mwiso lahe Ramadhani, wakati wekao maislamu wontsi pia karidjoka uwo wanadamu walindao rirwa huri no mdro wa djahannam. Eshe tunda shika ujiri nda umsirini. Nda aja msirini aja swali. Ikao namzijuao, wontsi pia karamba hindri. Inu nde nyumba ya Mwenyezi Mungu. إن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Zula zijuwao. Rishangaya, wakaya mwezi usiku hama nda unu, wandru walinda ukaroe huri no mdro wa djahannam. Wana maislamu, wajirise munkar harumwa daho djitukufu hama nda linu. Ala hakika, tsi ndrongoo zalingana no mdji wa Singani, he namna wekao ndo Singani yawaliya harumwa tarehi ya pvira. Mdji wa Singani ngodjo uliya miaka, unu mdji wa ilmu. Bali unu ndo mdji wasomesa ye Hambu, bali nde Ngazidja kamili. Kapvatsi mdji harumwa ye Hambu wadjo djifahari ukaya ngwaona walimu, ile ka walimu wao, wadjadja waelimishiwa Singani, nge wenda waelimisha harumwa midji yahawo. Uka acte ya munkar hama nda yinu, ika udjiri, idjiri ho mdjini Singani, mwezi wa tsumu, tsi wakati wa uswali edjumwa, ziritaajabisha, na bali haina mndru isilamu lozi, ba pvanu pvontsi pia. Lazima yakena huzuni, neze ndrongoo zadjiri zinu. Lazima yafanye twarwamuo. Lazima yasikitiye no ulezi ulio mdjini Singani. Nami lo kaya sisi lumati wa kairi, uka si uona mbi, riziharaza, si uamrishana ndrongoo ndjema. Ye hama nde mana mwana mayazamba pvanu, ye mafundi wa Singani wakaya pvo, waono munkari wonu wadjiri, wakadjushemeza. Ye madhwamana, manotable wa mdjini Singani, wakahadhiri ne shitrendwa shinu djiri, wakadjushemeza. Wo wababa wa Nour El-Fath Azali wa Singani, yaka wadjiliya, yawapara, yawambia, ye wakadjushemeza. Wazungu wamba hari msu, wamba tsi djau, pvanu nge mungoni mwa wamba wa shitrendwa. Eba pvo nde namna iyo, owandru wasaiduku, uka kartsu amba ndrongoo pvanu, waka ndo wana wao. Waka wao waremiliya suku zika, zanu wona zendele nde namna iyo. Ngarishangayao. Ngarishangayao, ha ukaya izo tsi ndizo raka uzifikiriya, izo tsi ndizo Nour El-Fath, omdjo yatamani ukaya ngamwendo ohatru, emwezi wa tsumu. Rende raombe Mnyezi Mungu yarifunguleze eza kheri, izo tsi ndizo raka uzilidiya. Hama nde namna zatekeleziwa. Leo tsi ndo handani yadjo Singani. Sha hadja, hadja. Sha zinu. Kafujwa le djungu likopiwa na mnadji, hata ndo kuchizu nda zidjiri, tsi bahi, ukaya rohe, rangu siku iyo hata djionde. Tsi ndo wakati ula wowo, tsi ndo usiku ula wowo, tsi nde ntsu ya pvili, tsi nde ntsu ya raru, keka pvatsi djilo mdjini Singani, la uhima lilaani teba mandashila. Tsi fundi, bisho ndo yaka ubuheshiyo, ya mwaka ya kutsutubu, tsi nda wala wandru djina, manotable wanu kan shitrendwa shinu, kashidjalingana no mdji wa Singani. Bahi dje ya mwaka ya ngashidjirisiwao dhwamana wa daula. Ritaabiha, apvo nge lazima rilaani hadjiku shitrendwa shinu. Hauka si maisilamu. Weka djaka udja wakati wa kampanyi, na ilazimu ritafautishe. Wakati waka ridja harumwa kampanyi, ikao haina mndru amwesi uka na ruhusa, yambe, yafanye, yarende izo yandzao, na wakati wa dini, mwezi wa dini, wako haina wakati wontsi pia, haina muda wontsi pia, Isilamu, ngulindao ze rehema za Mnyezi Mungu. Mwezi wa rehema, mwezi wa maghfira, mwezi wa urwa huri no mrwa djana. Ngira ndambe elimu yaka usomesiwa no walimu watukufu wa Singani bahi izimi hatsi. Izimi ha bahi. Wo usikitifu mdziro. Apvo nge ndiyo haki. Ike mwana ma hadja pvanu. Djadjereshe mizani ukaya. Na mdjuwe bo mdji wa Singani. Ba malezi tsi nde namna inu. Katsu amba emidji yahatru irahasiha. Katsu amba emidji yahatru iswafiha. Kapvatsi mndru djo subuti pvanu nambe kaya, kana uhundra mwana mdziro harumwa emidji yahatru yontsi pia. Bali wao. Sha we fanya itrendwa, wo hundriha. Eka sha mila, eka sha siasa, eka sha haina kalite yontsi pia. Apvo nge ngarilaani ukaya itrendwa dja hama nda shinu shidjiri mdjini, keka pvatsi janibu ndzima ya uhima waonese utukufu wao wandru dja hama nda zinu. Walimu wa Komori, mafundi, maulamai, baada mfanya zandru zinu tsena, mkaonda mwaonese umunkari unu ye dunia. Mpublie wandru waone image, ne daraja mdji wa Singani wahundra. Ba ngwadjo hamba hindri? Eba mapolitisiye mandru wadjina, mwawahimilia hauwa, mdjoka wandza, wadjo mdjini Singani, eba ngwadjo hamba hindri? Ye djana ya Singani ya djuliania, ha ilmu ya walia ya, ne daraja wekao ndo le picha la lelo litolwao no wana walio hapvasa inu. Yo haki rishemeleze ziye. Au kazi ntsi twabia zalingana ne hamu, bali djambwa ndo mdjini Singani. Tsi twabia zalingana ne hamu, bahi djambwa nde mafundi watru, ndo mafundi waho wazee watru wadjeka, ne wadji wadji warandamishi. Mwezi mtukufu hama nda unu na mwana mtukufu hama ndoyi. Zandru zinu zina daraja zindji. Haukaya, hama nde namna zahambwa, she iduku shaho mdji wa Singani ngisho na itriso. Tsi ndo wananyasi, be she wakaudjuha dingoni, tsi ndo wazee, tsi ndo walimu, waonesa uka ye itrendwa dja hama nda shinu, na maisilamu hama ndasi, kashidjalingana nasi. Mtrangaza, zibakishe tarehi mbiyo, harumwa ze réseaux sociaux. Ebo wananyanyi mafundi, wadjoka uona zandru izo, wazihukumu. Itrendwa idjidjo dja hama nda shinu, harumwa mwezi mtukufu, hama nda unu, eba ngwadjo hamba hindri? Eba zidjani kuzingwa djina za notabilité, za ukaya notabilité ya Singani, ngetsungo ukazwa kwifwe namna inu bahi, isakidiwe namna inu ke bahi kapvatsi wandru hamba ndo, eba wa wananyanyi notabilité, wadjo hamba hindri notabilité ya Ngazidja? Apvo nge ngo haki wasidju, ridjuhe rishemeze. Uka atsi djao. Tsi djao. Ni wananyasi makadre, mlio ze ntsanantsa. Wananyasi mafundi, mlio ze ntsanantsa. Waho mdji wa Singani, bali nano wandru wadjina. Naredjei wo midjini. Naredjei wo midjini. Ridjikurubishe no wana wanu. Ba ntsi Mayahudi. Ba ntsi Makatoliki. No hata mbwese ngende Mayahudi wa Maka, karidjaisha uka Mtrume, wahundriha, swallallahu alayhi wa sallama, wakati wahahe, yaka uyengwa ne makafiri, wende hata wabaka roho ho msirini, utsiswali lelo. Wakana nkodo yahawo. Apvo nge haina ndrongoo zihana ye mipaka yahazo. Enge unu wakati wa ukaya ngarifanyo kampanyi. Nour El Fath hadja hatamani bangwe dzima harumwa mabangwe ya ukaya ngwenu. Pvadjiri itrendwa dja hama nda shinu, apvwese wandru wadjo ndo shipvima ye kiasi hasho. Ka wakati wa kampanyi, na mretso mba izo ndzao, ini mretso sisa, ini mretso heza. Sha harumwa wakati wekao, ngariombo Mwenyezi Mungu, yaritowe, yarisalimishe, yarinike rehma. Awo tsi ndo wakati ka ulazimike, ndrongoo dja hama nda zinu ngazimkinishihawo. Wenye ngaridjuzisawo. Uka eba pvanu, omdji wa Singani nde namna inu. Ledji la Singani lifu. Owakazi wa Singani, wadjana watukufu, wadjara hantsi, wandru lelo, wa uka washemeleze, wakondane itrendwa ndrongoo dja hama nda zinu zadjiri. Enyi nyi madhwamana wa siasa wa Singani, idjo hundre haka nyi nde mlo harumwa le djungu linu, ra djana, ra juzi, dje ure lelo. Ezi ndizo mwandzo ndje mfanye kari mreserve yenu, harumwa midji yahatru, sirena mnayi. Kamna unga. Uka ngarombo uka ye maelezi, ngadjo hundri ho mahalani, ngadjo shinda. Re hambapvi, hambapvi, ribaliwa wana hata wakena mwendo, ujoka mwendo mwema, wa ushukuriwa. She ukando ka zinu zidjiri, wandru wasaiduku, ukabasele ho emidji, no wana. Sende namna iyo. Karisomba zinu zidjiriye mwana no mdru djina. Karisomba zinu zidjiriye mdru djina, zidjiri ngarishemezao. Ronese utukufu wazo zinu. Waka wanu wana maislamu, waka ufanyia mwananya wa islamu, yadja msikitini, yadja swali nao. Waombe Mwenyezi Mungu pvadzima, wahundrane ne ze rehema za ho mwezi wa tsumu. Apvo ngamwendo na utimizi ya upara emadhwamana mbali na mbali. Ili rizingare midji yatru. Ili riredjei ho midjini. Risibu waye midji, no wana razaya, riwanika haki haina ndrongoo ntsi pia, ba e résultat nda inu. E résultat nda inu, si karisondelea, harumwa Hambu, au harumwa zidja, zeno kotini. Sidu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wala mfano. Kwezi watukufu, assalamu alaikum. Alaikum salam. Sirengeo mkalimani unu ha u représenter mdrumshe Muhambu mwenye huzaya. Kweli mi dhwamana elu inavira, sha nihimisa pvanu leo, ne forum la mdzadze mwenye huzaya, na ndroso za huzaya. Donc, he falsafa iyo, ngamwangario wana mavana. Rilaani kabisa she itrendwa shinu. Mana iyo nde idjo huzima hatru izitrendwa zidziwa hama nda zinu harumwa le bavu. Bavu djuwao kalinu bavu la mastehi na sheo. Basi, ola kama la mdje mdje mno. Donc, holiho mi mdzadze na mzaya haki nishemeze. Nami ye mwana mwenye ukati mzaya, nimwambie ka tsi nde hali inu. Tsi nde hali inu, tsi nde hali inu. Ilazimu rentsi, entsi ya Hambu, ye midji 11 yani, ya harumwa ye hawa ya amani ya hayo, rangu mshiha hayo hata haba. Eka rutsi lodja, e côté ya he siasa, holiho mi tsi votewa. Amono hama Nour El Fath, waye mwana Hambu, mana hazalwa Hambu, mapara wa Hambu. Ngeri djeri hwamba kaina ihumi. Mana pvanu rizalwa wendji hunu, ngapvo watsuna ihumi. Sha ye hakaza nusu ka, mwadja ili yaka, yena ihumi, sha ye libavu lahe. Kadjahana partialité kaye mumtsudje. Sha ye hudjuwa huzungusa harumwa emidji hatru. Ye hudjuwa hudja hatru. Hahuitsaishia ndjema. Ye midji yo 11 ngari amini. Sha me sha nsandja disa. Une semaine avant ye acte inu udjiri. Riwono. Djumbe watrendelwa ne député ikao na maushindakani. Wale wa kuli. Kama washinda mbalimbali. Wadje washukuru. Waonese ka wako henda harumwa bwana, washukuru. Sha holiho ula Nour El Fath, yavotiwa ne le bavu. Ngufanyo zila wadjofanya, wadja waonese ka waungu mhono, umkayo ndro wahe harumwa le bavu. Donc, mi tsi shangaya mbali, uka une semaine après, itrendwa hama nda isho, shafanyishiha, shema, shadjiri wandru pia, shastahiki, dhwamana, shastahiki, emakabila, waungwa harumwa entsi nkuu ya Hambu, waribu nde wadjirisiwa itrendwa, shitsofanano, entsi, shitsofanano, wandru, mana zangwa pvanu mdji wa Singani, wandru wa pvaharuli ya heni, ya Hambu. Omdji wa sheo, omdji wa ajabu. Donc, zinsandja zisanga. Sha, ngamfikiri hama, zambwa pvanu ka, ilazimu, wazee, warenge ze hatuwa, sha mama mudo hule mbali, wana wanu watsi kuvrewa. Mana ngwa matso mahara, matiti za mna haramu. Za mna haramu. Nanu watsi kuvrewa, na ukiwa, yani ze namna za lazimu za hukumlwa, mahakama mafanye hazi yahawo. Ili ritiye baho kabisa, parce que pvanu, amande heli ridjuwa, oyi, liwa hele baho. Ngena droit ya zunguliye. Itsika henda mwa zenye kumbi, mana mindja kudjwa ndjia mwa msiri wa djumwa. Ngeri fati ukadja djodjizinga mana kakatudja umdjini Singani. Naye haono she tshondra shinu shifanyishiha. Une semaine après, ngaka. Awe, mfikira hama yusho ndesha msongeza, yandjie lahuba, yauka yandjia mwa mdji wa Singani. Donc, she tondra shinu tsi tondra shangu, kawainde mdru wakili. Kalima la Nour El-Fath wa kalima la mawakala. Nako ritsuhaze nkuo. Nako ritsuhaze nkuo, na mwana nako ritsuhaze nkuo mkansi. Ladhimu mdrumshe mhambu ridjuhe. Ladhimu mdrumshe mhambu ridjuhe, anasiliwa ni huzaya. Tsina ukamle, nafikiri hama ze nongo za kamba pvanu piya wana na watu wa zamba. Sha mi ntsu kandza neshelezi ze izo, kabla kusiwa zaliwa mdru nga sivanu. Ritabiha ne she tendwa, na si ngariparao wazade wadjuhe, rifanye malezi, rijadidi, maudu zitsudjuwa rizirepete harumwa wayi wayi, mana wende mlozi wahatru ulo iyerwa no mudja. Hau zirepete harumwa mwana mdru wadji, ba mungazidjamba za wamba nsura, ngapvo za mkurubia wasani. Kwezi watukufu, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngwe sensi na uredjei harumwa izo wanama wahamba, haukaya wana objectif ya ukazi wanu, ndo ikao ndo wala anishikilwa. Ndo ikao ngwe sensi na jerunda haba sainu ngari kubali, kaya hambu jimla, haina mdji. Ika kwadja rongowa tsuka kwatsu tayari wa ulaani, sha ngwa usudani. Ani ngwa uhamangu wafiwa. Abu ngam amini ukaya, hata ridjeri honde pvanu. Rizambao. Ngose ngalidjo subutu nambe uka zinde ze nongo za handani zidjiri hambu ya mwana hutolwa msirini, harumwa le bavu la hahe. Yone manongo mengoni na kanda nisisindie ukaya, pvanu mana za tambisha uwa. Pvanu mkinisha mrende mdjini, nde afanye kutula siasa mrende adungwa, harelwa u, havuliziwa bu. Sha pvo mngu to mwana mhambu, kutolwa msirini. Hasibabu haruka yatekeleze faru. Siba hamande za mbishi haba, usiku ikao, ndo rakao baya ya Ramadhani, rindjie swabili, rindjie harumwa idi. Rangwe hambu ya umbishiha, shinde she tsi ndo hadhani shifanyishiha harumwa le bavu. Na hizo, wangu kwana utufunye matso, wangu kwa makateki. Yapvo eka tsendo tsanu ndjie haku, ngamdjoredjezi wanama wahamba, na mi ntsu ndredjeze kalima dzima, oso ni mwizi wanama wahamba, uka izo wahamba, wala mi ndjia sotsi. Sha ngapvo nongo kungela ni mwizi badala. Ngela ni muhandani, risambie, ribeshele mtukufu wa SGG marahaba, ila responsabilité ya udhwamana ya uonisa. Na ndo kustahamiliya harumwa ze nongo zila zadjiri, hadjodjuwa yafanye djongo ndo djina, inge ula mdru akaudja provoke, akaudja sahila, ya menga mkontsi ni swali, haini tsuka udjiri zidjiri. Udhwamana wa daula, yapvo hadjodjuwa haina nongo zaka udjiri yapvo. Sha hafanya taratibu na imani, ikao ngarimbeshilao marahaba, ngarimshukuriyao, ngarikubaliu ukaya haonisa preuve ya ukaya upande wa kisiasa, haisake kiasi, ya ukaya maudu, amini rimnike dhwamana ho djumwa zi. Rende hata mdru djeri nda swali ye djumwa, yashindi ya maîtriser wandru ka wandru waswali ye djumwa, batsike mdru kamba ndrongo, ili ritiye mushkili harumwa ze nongo zinu. Ze nongo zinu zika uroha, mdru kadjaishiya ndrongo za kiyahe, uka ha tsotsoni ya mdru, hauka djuwa, haurende swali, hamba mdru nambe uka wadjiri ndrongo fulani. Udhwamana uku. Apvo ngo upande uwo ngarimbeshilao marahaba. Rimshukuriye. Rimwambiye ukaya, pvala izo yafanya, ila nuru yakayuvaze ha Mngu, yaonise ukaya, kwa mali ba mshaka, yaonise ukaya pvala udhwamana lo nuru, ngena udhwamana wa daula, yapvo harumwa ye masiwa yontsi. Unge. Ndzo ka kwanza nipvire upande uwo, ili mbeshele marahaba, rimshukuriye, ritsobakisha harumwa upande uzima, hauka nge ladhimu riwonese ula upvamana no utukufu ikao SDG haufanya harumwa ze ndrongo zinu, marahaba mingi.